Piano, piano. Mario, spazio, bisogna che qua pigliamo spazio. Cercavo di lasciarvi passare. Ti sentivo dietro e... Eccole! Aiuto! Aiuto! Rapporto sbagliato tutti. Bene. Bene.